Tsingrangba yu khüdu khinü lede ihsanü yuchiyacho Tsingrangba yu yang thalinü himülanung. Chünye ihsa te khinung throchehba azengtacho, ahi azengtacho lanü throcheh lile. Levirü akhi mükyaba asang arü müya. Leviticus chapter 23 verse 4. Akhi kya tue hita khire. Tsüdi hiri pekya akichehcho la sopong thali khire. Tsüdi hiri pekya akichehcho la nührünü sopong adesü thalinü achangka langting Mishacho akhi thüre taku arü taku. Revelation chapter 19 verse 9. Tsingrangba yunü hita yo lile. Hütsüpü ninglang riwürü tsünü ite yocho hi thang. Sanza tsüdila sürü ziyocho arü amüwanung tsang. Ko abinü yocho hiri Tsingrangba yuje yu lile. Tsingrangba yu arangcheh yuchirü abinü alaa müwajüng. Chünye ihsa shangla du mungrüba mah, tanye mungmung ko yoba hi ihsa durü jümürü lijaba, khürünü lijaba, hütsüsü tsire, khürünü lijaba, hütsüsü tsire, baba baba lile, tanye khai khai nye ihsa jümürünü mübü roba Tsingrang aneng tsü lijaba ako zichoba ihsa apümnü müdhe lile. Hütsü mübü roba pekya lanü mungmung hi arühnü khütang müling khakhanü ko yuje chonü mung rochoe ko yukheh ihsanü tsüp lile. Hütsü ihsa jümürü pekya lanü dikehchoba. Ta ihsa jümürü pekya müroe te kang hajar adrong pekhulang. Hiba shang müdikehde Israelrüti pekya la Abüdongba Tsingrangbanü hiri ihnü thriba müyurüti hita du pehjüba tsüsü long mükyang, hütsüko ih lümchehnung tsü pekya papa la tsüdi papa arühsü limih la lide künyangnü yangdong yangdong, tsutu tsutu, kukhi kukhi, shirütanü, la mungsohnung shulüm, tsüdi ihnü arüh khyang müwajübae, ako Jihudarü khyang tsüdi adrong müwajü lile. Hütsü kyonü ihsa akang la, nye khüdu akang la tsüdi lang asang bi ihsanü shirünung lede ihsanü yuchirore. Akhudiba tsüdi ihsanü mümüdhe, ihsanü müsuba atherü nyümong thüro lipü aneng tsichere, khingkurü nyümong münga lipü aneng tsichere. Ako hütsü nyümong ihsanü tusü mümüdhe. Ta khode theza laza kukang shikangnung pekya chirünang hütsütade ihsa parünü müdhenü adrong teuba ko ihsa apüm künyangtanü nohlüm khyaba ku thriba, kuthri yangthriba, sadi tsaba, tsüdi arangcheh anyüu la limihnü müdhe, ihsa parünü müdhe künyangtanü hütsüla dikehrore, ko ihsa akang nengdang along minung ke, along rinung ke, yoe khanglang akosha nung nyümong ko yonung asüba tsüdi lang asang. Suroba nyümong, kuthri yangthriba nyümong ko asüba nyümong, ihsa akang la tsale mütsale nge süla ako langrüsü dikehro ko adesü dikehnung ko hütsüta dikehbanung tsüdi asang hi khodesü ihsanü müpehjücheh ako shirünungba tue ihsa chünye hila pümrü hi kunuti nengdang nührü kuthri yangthriba tsüdi arangcheh nyümong khüdu shirünung ta ihrü ashirüti nengdang adela achangkauba tsüdi ako hütsüba tsüdi la tsü khakujücho yudsi khanglang Mishacho thüre takula yo liba hiba yu changka rode Abüdongba yola ronü tsüdi mungnungba hütsü müling nyingbo lile ihrü ashibarüti ko kukangrüti nengdang. Achangka tsüdi. Hütsüko Abüdongba Tsingrangbanü ihsa yudsirüti khyang adesü khütang tsüdi atsa Christmas thsati ako kangliroba Easter Sunday thsati hisü ihsa khyang yohpüchole, yudsirüti nengdang Hiri thsati künyang tanü mong role ako ihsa hütsü kyonü chakangkang nengdang ihsa Easter Sunday thsati arangcheh yutsirüti mong roko, ko chünye Abüdongba Tsingrangba-nü Sangtamrü khyang jüba thsati arangcheh mongnung chünye dinü dikeh nyümong thüro kala tuturü anguchinung-o azibarü alümchingrünü müdhe lile ako hütsü apüm kunutinü nyicho likhang khütang atsa ko amüwanung. Ta hütsü yanglang müwüde, ahi azengtachola Jihudarü Israelrüti khyang Abüdongba-nü müwajüba adrong lile. Tanye hila thsati adrong te tanye ihsanü bekhyah apüm la nyichoro yale phongkhu thsati khütang adrong te. Hiba phongkhu thsati parü yula Passover ko tsiba hi Ijip lilanü Israelrüti nücheh tsinungba nengdang, adela amürarü ko atsingse lurü arangcheh yojünung shulüm, Europe tülung la Israelrüti te nührünü san müpseng sanza ako hütsüba shetsü nührü tati apüm la müyo yobang ako sürü tati la hiba sanza she müyo lirünang hütsüla amüpsehrü ninglang riwürü nohshingbi konü müronung ta sürü tati la hiba sanza she müliro hütsüla müta yoko au khuba au khüta ko kanglungrü ako mütaba tsü kyüse müsunung e ako yonü hütsü romang Israelrüti apüm sürü hütsüba sanza she müyo licho khümchocho ko nyangnyako mütonü arüh shitselang dikeh wücho. Israelrüti thsanye sürü hütsüba sanza arüh tati bete müyo mülicho arüh la asüba dikehcho ako Ijiprü kukhiti adrong ko Ijiprü kukhiti 100% la asüba dikehcho ihsanü yukheh lede yuchi lile. Hiba phongkhu thsati hi chünye Abüdongba Jisu Khrista Kalvari chah sücho khunü abi shenü licheh lirüti ihsa hiba phongkhu thsati mütsunge Khrista-nü licheh lirüti ihsanü hiba thsati hi ade dashi müling khakhanü Jihudarü Israelrütinü mong rochoba ihsanü nyicho lile. Anyüuba arüh thsati maha thsati hi anengpaba First Fruits ko sü tsire, Feast of Harvest ko sü tsire, Pentecost ko sü tsire ako anengpaba tsikhang lile. Ta ihsanü amülaunü maha thsati hi lulanü ako Abüdongba-nü müwajücho lanü amübü jüba künyang tanü Abüdongba khyang amübü jünung Jihudarü Israelrüti bekhyah la ade dashi mong yaba Abüdongba-nü müwajüba la abi khyang anengse chonü ihsa khüi aronung mübünyü lithro larünü anengse jüba amübü chehcho liro nü khyang tu müwajücho nü kyahlarü thsakhang yangku dusü shipha mahkhanglang muffler dusü mahkhanglang she mahkhanglang nünü tu nguchichehro kyahlarü nengdang lo thsanung kohle, mora thsanung kohle, mahkhanglang müro thsanung kohle, pap thsanung kohle, nünü tu jünyüro Abüdongba khyang nü khyang müwajüba akhudiba first fruits kang la mübüba tsü aroba mübünye hütsü ako nü chochi tsu yaba la thüre nohlüm mah konü anyingcho ihsa kakyo bichi yaba lanü Abüdongba khyang amübü jünung. Nü kanglungrü kang yaba lanü mükhakeh müdi tangpü parü la sükhang bepü chünyang. Ihsa Dimapur area lanü kukhi khüdunü phone thsako ako ihrü shaka müpsehchoe ata kangyachoba. Ako tu khütoi kangyacho te kang khüduba cho khüdu anyü kangcho shaka müpsehchoe rübai. Hütsüeko aya amüla thsako kg khütoi chürocho, kg sangrepü achürochoe rübai. Shomang tikehchobai ko kang khüduba kangba parü la kang khüduba milang kangba kg sangrepü achüro shomang mungmung ninglanü müpsehchoe ayuchicho yorübai ko ihsa Dimapur liyong la liba yang khüdula dikehchoba, ihsa Sangtamrü kukhi khüdula dikehchoba. Ta nüla cho manga tharo kangde, chimilang tsirüba, chi anyimi chongyarüba. Nüla kang khüdu kangde, chipü sangre yare tsarüba. Hütsüba amüwanung hitoi Tsingrangba-nü khürü khyangla kang khüduba cho anyasang, kg sangre yare. Khürüla cho, thenge kehlanü chi chongbeba. Parü asü tsarü mütonge, müsüsoba, kang hütsüroh-i müwacho yaba, hiroh-i ronung liba, anengse jüba la künyangre he ko, shaka chipü sangre yare tsatsa, hiro müjünge shaka za khüdu. Chipü sangre yare yo tsatsa, hiro müjünge hütsü nenglanü amübü, amüwanung mürang. Parü akolang papa tela, misü, longkhang, misü ko yoba, ya, yangla, akonü ko hiro, miza roh-i, lüpcho hiroba, anengse jüba nyümong, amübükuh, jing, jünangrünü jing, tsunge mütsukhang, yonge müyongkhang, singwa rowanü jing khübülung choba, ihsanü tsünü ngu lile, chakang sekang, ihsa town la-i ko, lutsa pitsa tsarü mürütsü, nü ying khüdinung ko rola. Tange kuthsi khunü, nguchi atsa nguchinung lang thangchi khangthu yoba jüba. Ije khyang hitoi hütsürü she müwajürüba. Lüpchola nguchi wüyang akongu müwajüba. Hütsülanü Abüdongba te künyangre ko müyocheh khangla. Abüdongba khyang tusü müjü khanglang. Abüdongba te khülo, khülo ko chingduba tsüla amümüwa. Ihsa yudsirüti adrongnü. Müthi thenge thenge. Yangching. Ngunung eko, tongtong ching hamching, khangthu jünung eko, ako yoba, hütsü du ching du chingrü müla, jüba tsüla, mülümchehrüba, Abüdongba-nü jüba tsüla, khakehrüba, ako Abüdongba-nü jüba tsüla, adesü ringrüba, jürüba, jünung minü khürüla, parünü müthekhang mütsa, kuthsi adrong yokhang ko anengdang chikhang, ihrü kuthsi crore hütsütoi lileba, parünü müthekhang mütsaba, adesü kolang hütsü jünung minü khangti baba. Abüdongba khyang, Abüdongba te müchangda khangla, Abüdongba khyang müjü khangla, Abüdongba Jisu Khrista-nü khüta ko thing müwajünungrü. Anyichehnung khüdu, hiba cho tharo, anyizelang, khüi kunutinü, perfect, yangtsuba khangthu liro, kunuti yomüko. Hiba cho kehla, lithro larünü, khüi Thanksgiving, khangthu liro, hütsü, lithro larü yomüko. Adela ihsa, thüthü, papa, papa, ki papa, hütsü, ku khüdula tu, tho bolongrüba tue. Hütsüko yudsirü phamüling mah, tange kunu yoeko, lithro larü yoeko. Hütsü mah, ihsa apüm kunu la binü khütoi thrichehrünang ko, khütoi thüthüla tho bolongrünang, ihsa lithro thsibong la tho yojünung. Lithro larünü khütoi arüh thüthüla züroro, hütsü khübolongba lithro thsibong la tho yojünung. Hütsü dunü, Jubilee kang müyamünga liba thanyang Jubilee nengdang kang la lakh münganga zakehnungba mah. Hütsü tho bolongba du tsünü, hila ihsa development committee ko tho lile, arühnü chakangtinü cho mükhu lakh münganga bank la zakehjang loan mükhenung hütsünü, lithro compound ko lithro kushirü tsü dikehnung ko, cho mükhu lakh münganga yojünung kangrüba mah. Hütsüri mülung papanü, nguchirode, hi nührü mülung, nührü mülung, hütsü mah, ta hi Jubilee nengdang, hi lithro development nengdang, ihsa aziparünü nüpa, ihsa langnürünü nüpa, müsi mülanü, ihsa dikehrünü nüpa, müsi mülanü, pülungnungba müla, nührü kunu yo, nührü lithro larü, nührü child ko, müle adela. Israelrü bekhyah la, mahkhang thsadi hi, khütang müling khakhanü, müpüchonü, tsunge mütsukhang, yonge müyongkhang, müwajüchoe, ako Bible la khütang tsitsa yo lile. Hütsü kyonü, Macedonia limih la liba, yudsirütinü, thüre no lümcha, lakehnü, adesü, jüdu jürüba, hütsünü mi, lung mükyang, arüh lila yangkong tsakong, amüla rocho, tange Abüdongba khyang jünung la, khütang müsi mülacho, hütsünü Macedonia, limih la liba, yudsirü ko lithroti ko desü müchongcha. Nühnü khütoi khakehro, Abüdongba Jisu Khrista-nü sü khakehnung. Nühnü khütoi kheh lechehro, Abüdongba-nü sü hütsüta kheh lechehnung. Arühnü hiba first fruits mahkhang lang, Feast of Harvest. Abüdongba-nü müwajüba lanü anengsecho khüpalong jüba tsadi arangcheh lichoe. Nü hütsüba tsadi nü pu müzeh nge süla ihsa sü Israelrüti tsurü lile. Ihsa sü yudsirüti yangpirü ta Abüdongba-nü throchehba hiri nyicho sohnung shulüm Abüdongba-nü ihsa khyang cho lirü thsachonü hiba tsadi Feast of Harvest hila, mahkhang tsadi hila, zehnye khanglang rong, Abüdongba nengdang, nguchi atsa nguchinung, müsi mülanung, khütang künyangre ko, Sangtamrüti. Ala tsü Dimapur town la liba yudsirüti, aya, tu khyanglang nührü. Lango tside kyehnung roh-i, tside kyehcho roh-i, yudsirü mülung baba nü, hitoi, thri mahkhang hitoi chehcho khyangye, jüdu jüba, changta du changtaba, tangi mükingka mürang, lidu lirüba mah do, Abüdongba-nü hütsü khyanglang nü müwajüre, künyangre ko. Yudsirüti künyangre, nührünü müjüchoe langla, Jubilee nengdang khüta zah kyehnung rü. Nührünü müjüchoe langla, ihsa lithro la, ihrü mongkhong dikehrü thüre asang. Child, ako Sunday school teacher thüre anyüh. Ihrü apüm yorütaba cho khüdula, cho tsi lakh müyüba hajar kyure, nearly 5 lakhs. Tsidu tsire ko, cho tsi, ihsa lithro la, nearly lakh münga chungyo, tsidu tsire. Apalangnü khüdenü hirocho, nünü jüchoba mah. Nünü mükapchonü mah. Abüdongba Jisu Khrista nengla, künyang longpi, amübü jüchoti thüre nohlüm list chüro jüba, aya. Adirü langnürü te, aro, hitoi amübü jüba, hi saure, ako yangchidaba te, ihsa khiyo, lazarü khüdu, foreign limih la ba. Kikula nguchiyarü, parü USA lang, ako limih apüm la kikula rüchirüba, ta abükyü cho tsi tsü, thüre nohlüm tsü ihsa lithro yang, tarik jüdu jürüba, adirü langnürü te aro khüdurüba, laza larü te ko, ihsa khiyo abükyü, foreign lanü mii thüre nohlüm jükhang la, ije hila liko. Nü ying khüdi khüke khüpti bakhang lang. Abüdongba-nü se ihsa kuthsi tsü khüpti jünung ko. Hütsüeko ihsa apümnü Abüdongba Jisu Khrista nengla, hiba mahkhang tsadi la, zehnung khyanglang mükaptanung nü. Ako hütsü ihsa te nyichehsohre. Rütimih tsadi hila Feast of Trumpet Israelrütinü hiba tsadi amüla müngrocho, Abüdongba Tsingrangba, bapünung shulüm khode, rütimihrünü, Israelrüti shibülungnü, Jericho yangdi münung shulüm, apa tusü müjüta rütimihnü, Abüdongba-nü throcho, lümchehnü, rütimih, khode rütimih ro, rong he, amübü lile he, tsadi lile he, mümüng la, ihrü yangrü, ihsa yangrü müngrünung rong he ko yode. Tuepü parü yangrü apüm shibülungpü. Tuepü ije müling yangrü yola müzeng yo. Ih alisohborü ako ih khüta khüta ningwüm la ye khüdunge. Kiche kiti la züdunge. Limih palang rüchinge alisohbor citizen lanü threpehnung mükohba. Ako ih khüdunü alisohbor la müzeh chowang alisohbor rüzüla tsidu tsinung. Nü yangdong nü chapü, nü yangdong pehchapü nü khüde yechirü chinung, parü Israelrüti rong he, ko rütimih te, Abüdongba mübünung shibülungcho, ako hütsüta arühnü, hiba rütimih, tsadi arangcheh müngnü ala keta, ala müita, hütsüba tsadi tsunü müngchoe ko. Hiba mümüng la nührü yangrü shibülungba tsü, nü nge khe ko nü tsütarüba mah la, kuthsi du jüko bas hütsütoi nührü tsung ila müzehnung, müyangrü shibülungba la, ako arotirü shürü shibülungba la, müzeh nyeba nyitsarü tsüla nü tsü shula, nü tsü nyala, nü tsü lathing, ako tsinung chah ku, tu tsinung. Hütsüeko, nyichia yongla, ayangrü khütoi chehcho liro, rütimih müthehchore, hiba rütimih, tsütimih cho yua yuchi khonung, thapche yuchi khonung, künyangnü, shibülungnü he. Yang khütoi, chehcho münung liro, nü wücho kunü nührü yangrü ala künyangta, asü tsürü phamüling alongri mütonge, ihrü yangrü sü hita lilenung to tarünungba müthehsohng he, kula du rangtapümnü, nü licha tsü tsingsesohng he, ko Israelrütinü, rütimihnü, hiba tsadi tsü müngcho. Lichehba, mahkhang la ritsa tsadi, Day of Atonement, ako Israelrütinü müngcho. Ihsa, associate pastor banü, adela thamrole, Roman, wakhalanü Bible study, khütang amüwanung ngu, Wednesday, Saturday, Wednesday, Saturday, khütang amüwanung ngu arorüti, khütang tsitsa nyichele, hütsüla, arorütinü nyichoko, akolang papa de, hütsü bekhyah, ihnü münyi shita phambanung, akola kanglungrü du khüdu rangjünung. Te parünü hütsüta amübünung ila tu mülüm. Tange hütsüba tsü mah ako Jisu Khristanü khütupinü ihsa khyang akang mübü Kalvari chah chobeko Abüdongbanü ihsa licheh, lichehbeko Abüdongbarü tsurütu. Ihsa parünü yangchichehnungba ihsa münyi tsü trap mübü müli nü amübüroba tsü trap mübüko hi tsü nü amübüroba tsü kanglungrü amübü Israelrü bekhyah la chaba amübü tsü nü amübüroba hieko ihsa apümnü Abüdongbanü ihsa lichehko Abüdongbanü ihsa rochehbeko hütsüko Israelrütinü ritsa thsadi akomongba tsü arüh alongdi müli changka kosha balinungba lichehcho arühnü hütsü thsadi tsü mongrochoe ako kanglungrü müli adela ihsa la Abüdongba Jisu Khristanü lichehberü tsü künyangnü Abüdongba mübünung rongnü Israelrütinü abi mübünung ritsa thsadi thsachoroh-i. Palu mahkhang la mütavi thsadi ako Israelrütinü amüngao la mongrocho Feast of Tabernacle arüh kang yere tsürü chide arüh shükuh mütavi hütsüla arühnü thsanung Abüdongba mübünung khüila shükuh licho Abüdongbarü nü hütsüla licho khode shükuh tsü lotsinungnang Abüdongbarü nü tsü hütsüla arüh hütsüba ibanung. Sangtamrüti nengdang hiba mütavi hiba shükuh hi yang sürü roro Abüdongbarü amüwanung tsü kutsap tsü akyangba tsü hila lileko. Nü khyang amübü kuh thsa yoba chaba hiba shükuh yang hiba palu yang roko nünü mümübükhang la Israelrüti te Abüdongbanü müpangnü i palu tanü chahnü hiba mütavi Tabernacle hi tanü chahnü ako hi akang la yukheh thsanung ko mübü rosohcho mong rosohcho kyonü ihsa yutsirü yangpirüti khyang hiba shükuh hiba amübü kuh hi thsa yoba chole. Sürünü yangchiro nü nengdang amüwanung ko nü nengdang hütsü akünyangnung. Phapza müyoba hamtse thsadi ako unleavened bread ko arühnü hiba thsadi arangcheh mongrocho. Israelrüti atungyang müto shemüsunung thsade khode phapza ako yoro azarütinü münyichehnung kohle. Ta unleavened yeast ako sü tsinung kohle yeast khüiba hamtse la nünü hiba yeast ade loaf bread hi amülala jisohba hi apüm phapza yorobae ko akülüpcho phapza. Tunüo original tsü khodesü müchinung ta nünü hütsü jisohba müi khüdu yore phapza ako hütsü dunü hamtse tsü jisohrübae changyang chürübae ningoi langla khümsohre ko yonung jisohba mahkhang langsohba ako yonung hiba phapza müyoba hamtse tsü pure ako Israelrüti te shomülang phapza yoba hamtse hütsü nührü yoko hütsü langsohnungba jisohnungba yade atungyang müto shemüsunung shomülang phapza müyoba hamtse tsü zanü tsubengnü Abüdongba Jisu Khrista yu tsü yuje la nyicheh nyichonü tsehnung mahla hütsü dunü ang, hütsü dunü ang ko yade khu tsibenung hiba nyitsarü changyangsohba ko yonung amünyi ko yonung hiba phapza müyoba hamtse Abüdongba Jisu Khristanü akang hamtse apu akang ihsa khyang amübü chonü lile. Hütsüko ihsa apümnü phapza müyoba ko yoba tsü ihsa akang la amütsa yorüta bichiba nü khütang tsü ko khüli hiba phapza unleavened phapzaba tsü yeast ba tsü yocho khunü pollute thsaba changyang khangrübaire. Nüla atsa khüli aparünü tulang tulang yoba tsünü nü pollute thsasohba hütsülanü zichürosohrübaire. Hütsüba phapza amütsa tsü tazesoh ta phapza müzehba hamtse thsadi tsula zengnü yutsirüti Abüdongba Jisu Khristanü hiba thsadi la nü lange khüdi tsiyo nyürü mahla changyang jipüm langsohba tsuba hütsünü afü changyang mahkhang ihsa nengdang ajingcho mühle. Hütsüko Abüdongba Jisu Khrista nengla hütsüta ihsanü nguchinung hütsüta adrong lile akhümcho thsadi Feast of Purim ko sü tsire. Atüza Esther nü arüh nyitsarü Israelrüti apüm Haman nü rü mütsa bichiya choba rangchehba ih fasting khyünung, nührüsü fasting khyang Israelrüti apüm sünge kangnge ih kang khakujücho yangthsaba yanglang ih züdunung, ihsa nyitsarü khümchonung ihnü chotanung fasting khyang nü. Prayer and fasting, hiba Feast of Purim. Dangkhidangnang la sürü sumüzehro, chakang kang 2024 kang hi, ihsa lithro nü thingkeh la ihsanü dangkhidangnangba kang ko tho lile. Khütobi nyümong la dangkhidangnangro. Nyükhi la nünü khütobi khyüro. Nührü kukhi nengdang du mah ta amülung nengdang, limih nengdang khütobi khyüro. Israelrütinü Feast of Purim, Esther nü nü konü, ihrü yucho, ihrü nyitsarü khümchoba thsadi, ako arangcheh dangkhidangnangba thsadi, fasting khyüba thsadi, khyorocho, hütsü kyo Abüdongbanü hiba thsadi la nüsü nü yong nyüre. Feast of Purim thsadi, akhümcho thsadi hila nü zeso nyüre, dangkhidangnang la mütozah. Tase zengnü, apüm tsü Abüdongba khyang anengse jüba thsadi. Hiri thsadi nengdang, tsülenü Israelrütinü mümonü kukhi la müsachehnü mong rocho. Amülung la akang la müsachehnü rocho. Hütsünü nübi akang kukhi akang la akosha tusü müshirüpü amüwanung tsunge mütsukhang, yonge müyongkhang arühnü mong rocho. Ihsa jümürüti khyang Tsingrangba-nü thsadi papa adrong cho lile, ta atüzünü hanü bongbi roh-i, mongmong roh-i, lang papa papa adrong lile, ta adrong te tsü mongmong hi ihsanü thsadi yola, adrong teu state nü mii recognize thsaba ihsa mongmong hi mong rore. Ihsa jümürü nengdang mongmong adiuba, thsadi hi tsü adiuba, khang jümürü bekhyah calendar mühle. Arüh la chonu asi tsü chüroba dungunung, oh, hi mongmong cho asi chüroko, chonu asi chüroko, chünye dinü dikehnung, September 1 ang chünye ang, chünye dinü dikehba, chünye ang hilanü dikehba, ahiba, arüh chongkya yangtsuba, arüh müsüla, michang thsaba, tabi, lüpcho ahi tsü, vocheh pehnung, arühnü, September date 1, arüh calendar mühle. Tanye arühnü, chonu mücheh yaba, khode cho asi roro, mongmong cho, hütsü nyangye ko, hütsü nyümong chünye ayung, müsüla zehba, tabi lanü dikehba, kushirü apüm, müsa mütanü, vopehnü, singkhurü asi tanung, ako michang thsa, arüh, mongmong chola, müta yocho, ako hütsünü, jümürü bekhyah, sing lanü longcho süba, müyuchiting, lung lanü müpseh sücho, süchoba, kih lanü müyeseh süchoba, yukheh te la mütikeh, accident la, amütsanü süba te la, arüh mütikeh, tu thsacho, arühnü nyümong tsü sisang, nyümong tharo tsü mümonü, Israelrütinü khüta mong rocho, sünüsü arüh te tu müyo, Israelrüti yukheh. Tanye arühnü lichaba chah yutsiko, tafana ere, arahkheh tachonü ere, tatsumünü ere, yuje la rochonü, arüh hütsüta, amüwanung la, chünye hilanü dikehba, müsacheh, lulang philang mübünung ko, mongmong cho, tarik khüdu lanü, tharo ta shila ere, jangsi mübünung, tusü münguchinung, Israelrüti tesü, hiri thsadi mongde, nührü süsü tanguchi, khüdesü taba, kula, künyangnü nührü thsadi tsungnü. Ako müwajücho kyo, parü ihsa jümürütinü, hung tharonü, khakujücho, Abüdongba Tsingrangba münyicheh mümüdheba, lichaba Tsingrang du mübünü kukhi müsacheh mümo, sisangnü mongchonü arüh müwajücho, arüh shulu thsacho, arüh tsatsacho, arüh amüwanung tsinge mütsukhang arüh changtacho, alicho lanü, ai, imüyang tsutingnü, au tsutingnü heko, arüh changta müsucho ere, arüh bekhyah la, changtanü, künyangtanü licho. Arühnü, chitanü, nyichinü, hauthsa, shaja lang baba, shung thetanü, mahkhang lang khüling, tsü mülitanü arüh shajacho, hiba mongmong nyükhi ayung tsü, shung thetanung, khingkurütinü, khüling tsü mülita, shajanung, athrerütinü, chitanü, arüh nyichi müsunung, khingkurütinü, hauthsanung, yuti hütsü bekhyah, ihsa ade roh-i, müi müthsamtaba hi mühle, single life, linung, tanye khode, mongmong ronungnü angko arühnü yingba tsü, mongmong bekhyah, khingkurü tsü thing müsunung laza larü. Sürünü khütang smart thsanü, khüling tsü shajaro. Sürü smart thsanü hauthsaro, nyükhe thingrü, oh, hütsü tsü le, thingyoba nyümong. Athrerütinü, khingkurü thingyoba nyümong, khingkurünü, pümdong tsale ko, nyichiyaba pümdong hütsüla tsale. Hütsüla tsale, hütsüla tsale. Khingkurü hiba mungmung bekhyah thingcho khyünung, kulang wüpü, sharingba mühle turü te ai ua, itba iya. Khingkutba, azatba hütsü arüh tsurü ako tsingjang ho. Turü khyang nyümkeh jünung. Direct ihsa brünü approach. Hütsü bekhyah sala khüdubinü mülibe ko adela Facebook la, Insta la, mahkhang WhatsApp la, atsa ngukhang la, tik, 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 trrrr, ya, müthehchaba ya. Hütsütade tsünü shangrü tsü müsunung. Ya, nyitsarü adrong, müyangrü la drong pere, thousands of thousand, Facebook, Insta la. Lüpcho lirüba ta yuje la mah ko. Jümü bekhyah turü müthehchanung, langtserü müthehchanung, akola arüh mungmung khupü khanglang hütsü tsingdan a, ahung atra turo yo, arüh hung tsü tu khüta rocho. Hütsü apüm tsingkya wüpü dunü tsale. Akhanglang langtserü müthehchaba wünung, aroba kang mungmung chola, hiro nyümong thali, adela shirütaba, hütsüla engage, iche müsenung bai. Shata chonü mütsa, ihsa chakang sekang la, asi shirüta dunü ya, ahi tsatsa khüdubinü ya, ashirüta cho ahi tsatsa ya, chota müsu ya, shangrü tsü berübai. Gari la, konda manga shitse chomi, shangrü tsü cho lile ko. Ihsa, ihnü yuchi lile, bus la, konda manga shitse lang, amüyang tongupü, hütsülanü müita dikehchoba. Ihnü hisa yuchi lile, phone lanü chota, Nokia khüdubiba, hütsülanü khüta nang tsü chota, ihsa, Sangtam lang lirüti, yucho lang lirüti, Nokia phone lanü, chota, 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 ihsa Dimapur la. Risara kharati müthedaba, mütra müringba khodesü, müshitse thingchoba, bus station, hütsüla role, hütsüla rongnü yingdaba, lichoba, alila lile, ate dashi, phone lanü müita choba, ta ihsa jümü bekhyah, kunuti, hütsüta mütsako. Chakang mungmung la, nünü thingyoba tsü, sekang mungmung la, adela iche müse hütsüri, lüpcho shirütade, asha chonü mütsa, ya atra chonü mütsa, adela, shata nung mah ba khüdubinü ya, müita dikehkang hütsü nyümong dinü ya, aro marita tsunung ba mah. Müita dikehkang hütsü nyümong dinü ya, lüpcho yota nung ba mah. Jümü bekhyah hita mütsa choe ko. Müsa chenü mungcho, ako hiba mungmung la, Abüdongba Jisu Khrista nengla, arühnü nohlüm papa papa Khrista neng bichinü, müyo, müching, tange, lichaba tsingrang bichinü, lichaba anengdang chinü, mübücho kunü, arüh te sünü, Khrista yusi, müyo chotsü, arüh anyichehcho aichinü, Abüdongba tsingrangbanü sü, side langnü khütang trorocho ihsanü müthe lile. Ako arühnü mübüba. Lichaba tsingrang tange yuje cho tsume yongmeba tsü mühle. Turü bekhyah yongkha khütang yongchoe ta arüh müchichoba yukheh inüla müyuchi. Ihsa singwa yongchoroi. Arüh müchacho müyuchi. Anyangnya romang. Künyangnü yongko. Nyichinü künyangtaba. Shulu tsaba hütsü dumüla arüh mücha. Ade ihsa roh-i müyongko. Lüpcho la ang. Alaa tsuba, alaa yungba, ako alaa khyaba, alaa müruba, alaa müru thsaba, alaa hinü thsanyang sorere, alaa, alaa thsaba. Hita müthsanung, ihsa Sangtam lila, mungmung adrong tsurore, ako mungmung thsadila. Khüta cho donang Sangtam lila, mungmung thsadila, aponging müzeba, shaka du müpsehro ko khürünüla yo lile ko. Shaka amülala adrong müpsehnung, aponging müzereba shaka la. Tula tsiro. Yuje mara. Ya da anguchire khyang khemünyi shuza janung atsada. Tangi sala amüsimi mungura bai, mungmung thsadila, shaka müpsehba, thsadi thsanangla müpsehba, amüsi mungura ba, amülungna. Mahkhangla atsingla mungura ba, tula tsiro, khürünüla, talareda yuje da, mungmung shu, ponging zeba linung mala, ponging müzeba la talinü, abasa yochoba, ihnü yuchi lile. Te atongte, tange tu mah ba hütsüri füche füyo tsuchonü, nührü kukhi, ihsa kukhi, hapta cho khütoi tsirore, nyekhi khütoi tsuro, hütsüba mungmung cho tsünü Sangtamrü, kukhi tila, ijanü füche füyo nguchiba tsünü, cho ko kang khütoi tsuvaro, tu mah tsuba yongba, ating, sabji bani hütsüla, münyi shitanungba, Abüdongba Jisu Khrista nyümnung tsü, nguchiba tsü, ijanü ade tsunung yongnung pas, changa beko, ta ija khangte tsurü nirü shümtsurü, hütsüba choke chola tsü, tsunge mütsu khang ronung, mungmung bekhyah ang, ta tsu menü, ta yong menü, yangrü tula zerünang künyangnü nguching, Nyingkhanglang künyang changdang amüla füche füyo nguchiba. Mahko. Chongyarüti, mungmung bekhyah khüta khüta yongkha tsü müdong jübai, ram tsü müdong jübai, hütsüba dunü nguchibai rüba, yangdongti khütoi tsüti tsunung liro. Chakang lang, yongkha ta yangchinü, yongkha ta chingnü, künyangnü, jini mama ki, hana kya hiro yoba songa, hütsüri tsu yongnü nguchingre, ama ang, yongkha yongba du, nguchiba tsünü, Abüdongba rilong chürore, hütsünü choke cholare. Atu nengdang lümthing ihsa apüm chenge, ihsanü lango nguchimeko, atu lang hütsü phamülingeko, hütsünü Reverend Paul-nü changka role, akhudiba Korinth akhi thürola, nü akang tsü Abüdongbarü amübükuh sünü, Abüdongba amübükuh thsangnyang jünung nang ihnü apu abükyü thsangnyang jünung. Luk mükyüba khüdula, tsukhu yongkhu lanü tsiche tsinung müzangnü, nührü tsiche tsingnü, tsukhu yongkhu ta thsanü, tsuba yongba, amütsa, hitari tsünü afü du thsangnyang jüre, ninglang yanglih banung. Khrista khehla zele pai. Isaiah ye, mükyüba khehla, Israel yanglih ahoha, mücha mülorü, yongbi kuthri, mükuta cho kyo arüh ahechi changkako, Abüdongba rilong chüronü, mücha mülorü ahoha, yongkha yongrü ahoha, nührü yongbi kuthri, mükuta cho kyo, nührü ahechi apüm changkako, müi sase sa. Ihsa yola yongkha yong atsanü chiko lirü, amübü mi khürüla mürochehba pümnungko. Ihsa yola hariri kuthsinü lichehko adela tsichehko ro pümrüsa ze khangnungko. Yongkhanü akang thsangnyang sorüba, Tsingrangbanü mong mong hi, amüwanung la mongnü ako jücho khali yongkhanü akang thsangnyang soba, hütsünü libo thüre thürola, hariri Sodom ko Gomorrah lanü, Lot ko atsula to anyü, zingche azonglang ka duba, Lot sü yongkhanü mücha taba. Mücha taba, atsula to nyete nüta nü khingcho tsü, arüh hung arüh ta, tu adang chimüli changka becho mürang, hariri tsichehcho, ta ninglang yanglih la müwücho, Lot kukhiroi, mücha taba, akang, Sangtamrü, hilanü akang changka role, akhudiba Korinth akhi thürola, yongkha yongrü amütsa nguchirü, sü, sü, ninglang yanglih, mübünung. Nühnü yongba, nühnü tsuba, lüpcho hiri tsü ninglang yanglih, mübünung e, ko Bible nü yo lile. Apüm tsaba lang khüdu mütsa chonü ninglang yanglih müwücheh khang akosha thsanung. Choyo mükyüba asang ko akhudiba Korinth mangala, hita yo lile. Amütsa nguchirü, yongkha yongrü tela, aromi tsuyongta müshüm tapüm. Nü yongkha yongrü thsakhanglang Bible la la, nü amünyi minü, wü aro tayang tsurüta. Akhudiba Korinth akhi mangala yo lile ko. Yongkha yongrü amünyi mi wü aro yang tsurüta ta thsa, münanung ko, khatanung. Arüh yongba, arüh tsuba, arüh nguchiba. Nguchi amütsa tsü khanung tsü, amünyi mi ta wü. Ako Reverend Paul-nü, yo lile ko. Lümlong zebong Solomon-nü. Choyo mükyüba asang la, hitari nyitsarü te tsü amükhongnü mita mükhong ha. Tuepü mükhong roba yo lile, tuepü nü yongkha yongrü te mükhong. Mahkhang la tsukhu tsu yongrü te nüta nü khingfo, müle mütsarü te mükhongba hütsüla ha ke soro. Nü la yuchiko mürang, nü la mütsako mütheko mürang, hütsüko ang, parü la, lüpcho kohchehba, ihsa mükohcheh khanglang, kohshanung ko, parü ang. Shangrü müyangrü, alirü adekhingrü, yongkha yongyong atsa choronge, arüh kuthsinü atsa tsü liche külüpchehba adesü akang liwünung he. Ta ije mükhürü hariri ya atamüta nya hiro yongkha yongthing. Parü khehlanü hariri ching yongba hütsünü lese mütsade, sünü nowü treatment khanung. Sünü atsinglang mülijünung, sünü amüsi mülijünung, sünü ponging mülijünung, icho kuthsi mühle. Hütsüko amülaunü mungmung bekhyah yongkha te yongre. Amülaunü parü yongkha tsü khangtu chenge Sangtamrü la ang te yongre. Zapeng, Bible nü sümü müla, Abüdongba nü zi chorore, kukhila achoba, tsuzarü, pehjüba, thelarü, pehjüba, chomirü, mürürü, akoti soba, Sangtamrü, mütsanung, Abüdongba Tsingrangba yang rong, hariri ihsa kang liya lenung, lüpcho tsale ta nü lang khüdula mütsa khang, yongkhanü, changka, lese bekhanglang, ihsanü adikehlang khichoroi, mishacho thüre takula, Ninglangrü amüsa tsüti la zenung tsü, limih la lide tsüti ti la nü tsipu, tsuba yongba la nü tsipu, yongkha zi kya, shuai kya, fache fayong nyerete, tsukhu tsuyong rete, ninglangrü tsüti la, müzenung tsü, mütokhang mütsarünung, parü Daniel nü la, hütsü bekya missionary müli, hütsü bekya reverend ordained minister müli, hütsü bekya evangelist müli, ta Daniel cheza ba nü la, yangthsaba tsuba yongba tu, ikyang tacha, singwa rowa tu, irikyang tap, ako arü shangrü arü müyala, hütsü la nü tsiche tsicho mürang, hütsü kwang, nü la missionary lile, nü la pastor lile, nü la evangelist lile, nü nü la Bible kiko, hütsü ko yongkha yongba la nü, tsuba yongba amütsa la nü, Sangtamrüti nü za ling, Abüdongba Tsingrangba nü, nührü ahongzirü, ako yongkha yong, nührü hitoi hongzirü tsü, i nührü yola müzenung, chakang mongmong la, nührü yangrü mongmong la, i müzenung, nührü müling mong, ako beche khanglang, mongmong nyümong asütsarü tikeh khangla, mongmong nyümong phamüling ro khang, mongmong nyümong ashakya müto khangla, sako shanung, hütsü ko rong, Abüdongba Tsingrangba nü, Israelrüti khyang tsüti chaba tsü, Abüdongba hechi sonung, khüdunü khüdu trotanung shulüm chacho, ihsa mongmong, chanye dinü dikehba mong wünung tsü, Abüdongba Jisu Khrista jingte Sangtamrü apüm akünyang la, hiba mongmong hi akhudiba kangroi mütsanung ta amüwanung la, dangkhidangnang Abüdongba chahnü amüwanung amüla nguba mongmong khüdu tsü chechonung. Ako, Abüdongba Jisu Khrista yu khüdu khu, bekha khyonü, changdare, khüdu-i nü yuchiko, Tsingrangba nü yuchirü apüm müwajang, ihsa müjang nü yanung. Mükhurangnung. Yuchirü atsati, parü Israelrüti la tsüti adrong. Hütsü apüm la yochongi ro, chanye ta shi limih nü hütsü khire. Ihsa Sangtamrü la tsüti khüdu, mongmong. Hiba mongmong la, nü akang changyangnung tsü, sünüsü münguba nü jangjang yongse, tsuse nung tsü. Afü mürü ase rete, Abüdongbarü amübükuh mii, changyang ja khanglang phamülingnung. Rong he. Abüdongba te yong. Hiba mongmong hi khunü ihrü kukhi la amüwa jaba thsasohnü. Amüwa tsiyo. Abüdongba Jisu Khrista te aro mongmong tsü mongnungnü. Ako ihsanü hiba amüwanung tsiyonü, khyachonü. Müjang dangkhidangnang hiba nguchi changare. O amichahba, ihrü khümje jübong akohrü kang Tsingrang. Nü khyang du anengse ko atichi, amüla jüre. Nü amüinü chomangnü yanglilümnü. Hita shi ihrü Sangtamrü tro khümcho müwajo langnü role. Nü khyang du anengse ko atichi amüla jüre. Tsüti tsünang lüpcho la nü müze khangla. O amüiba wa ating ko amümüwa. Hütsüeko Jisu, ihrü Sangtamrü tsüti, künyang longpi, akongu nola mütsa kyo. Amnü amüsa lümcho la, ihrünü mongnung, nyümong tharo, müsache, Khrista jingte yuje la, nü amüwanung la mongnung, nyüpa müipi, kukhi müipinü, nü amüwanung lümchehsohnü. Israelrüti Jihudarüti khyang, khüta nünü amüwanung, tsüti papa khunü jücho. Hütsüba amüwanung tsü, ihrü Sangtamrünü, hiba cho chanye dinü dikehba. Hiba nyükhi ayung la chanye mükhe khang, tsunge mütsu khang ngu, nü nengla nola mütsa khyanung, changdaba, nyükhi thsanung, khüdunü khüdu shirüta, akünyang la nola mükhiba, nyükhi thsanung, o amüiba wa, nünü trong rakung nünü langnang, achomang Tsingrang khümkibo ki, alimih la lirü tsü, suro nyitsarü yola lirü tsü, müling lirü mah, hütsüeko suro yangdong yangchinü. Khüdunü khüdu yangchitaba, khüdunü khüdu ngutaba, khüdunü khüdu shirüta, talang falilang lirü apüm te, akünyang changta, nü nengla nola mütsa kyo wünung, nü sanji heji sohnung wa nünü tro rakung nünü langnang. Hiba mongmong nyükhi hila, ihrü parü Sangtamrü du mah, tanye mümüdherü nyitsarü khyang mii, ihrünü nguchi atsa nguchi, nü nengla nola mütsa kyo, Sangtamrü tsüti tsara ko he ko, nü ala nyichehnung, nünü ihrü nyüpa müipi khyang athrongcheh khyasoh. O amüiba wa, tsarü phamüling apüm lanü khümchoba, Ninglangrü amüwanung michah nohlüm atsa kyo wünung nü sanji heji sohnung nünü trong ko rüko. Nguchiti tham ihrü za sho tsinung. Khrista achomang langnüba ihrü apüm te zeling. Thali aroba müpatila ihrü shirüta. Nü khyang anengse cho müwüte. Ade sü mütozah nünü ihrü trong ko rüko langnang. Atuti nü tikeh, nyükhi ayung nü amüwanung la. Kukhi nü pia kang, ako yangtong. Nü Jisu Khrista ningla lümchung nü thingkiti apüm ako ngu nguchi nü nengse wünung nünü trong rükongba. Za sho tsinung shulüm, amüwanung chingcho dangkhidangnangre, uwa nü lümcho roh-i du tsang. Amen.